Tuni in kikup khop tu na, ka ngaisut Bible study sung ah kikup khop tu sia bang ziam ci le, the Virgin Birth ci in a, a thiangtho a hong suak na. Topa Jesus a thiangtho hong suak na taw kisai tuni in kikum tu a hihi. A masa in thungetna khat nei tawng ma. Kote nuntak na nong nei ko biak Pa Pathian, Topa nangma in a mihing in nong pian na, Topa tu hun, tua hun sung teng in Topa, tua ni in Topa, ka tang kul na te Topa nangma in nong om pui a, tuni zong thiangtho a in nong suak na taw kisai kikum tu hi uh. Kipat lai zong tawp dong hong ompui tan. Topa Jesus min taw thu kong ngen, Pa awng. Amen. Tua le the Virgin Birth ci in a, a thiangtho suak na ci sia Christian te i thu up na, the essential orthodox doctrine ci in a. Doctrine ci sia, Pathian kung pan pai a, tamadia ci in a, thuman thutak, thuman thutang i ci sia mihing te in a, thumi a tuan na thumi te i up, i san hihi. Tua sia sung ah nam 10 na nam luk sung bang om in a, tua sia sung pan in khat hong kikup pui tu hi. Tua sia sung ah bang ki mu thei ziam ci le, Piancil 3:15 sung ah hi a thiangtho hong suak tu, numei sung pan in hong suak tu ci sia a hong son khol na ki mu thei. Tua sia sung en hi leang. Tuni ka son nop bel sia bang ziam ci le, a thiangtho numei sung pan in hong suak na, leitung ah cidam na taw kisai a sin te in bang bang ki mu thei ziam ci le, nau khat a ngai ciang, tua ciang in hong suak to ciang in bang bang dan ziam ci sia en nuam khi hi. Nau khat a ngai ciang in bang bang hi ziam ci le, ama i khanto dan maw, human development ci in a, mihing khat i khanto dan, a picin dan, mihing khat hong khan dan ci sia bang bang ziam ci le, a nu in an pha bang ama in a a pha a ne hi le, a nau zong cidam. Tua a nau cidam le zong, a nu zong cidam. Cibang dan khat in a, hi a thiangtho suak na ci sia a sung ah Pathian Thaa Thiangtho taw a ngai hi a, Topa Jesus sia hong khanto ciang, a nu taw in a sung ah a khanto dan en leang, bang bang dan khangto ziam ci sia ki mu thei. Mary sia, tua sabang ma in fertilize ci tawng ma, thiangtho in nau hong nei ci tawng in, tua sia khanto ciang, bang bang dan in i sung ah, i nuntak na sung ah Topa i sung khanto tu dan maw, tua sia kikum nuam khi hi. Khat na, bang bang dan hong khangto ziam ci le, ama mun la maw, a mun la hi. Nidang in a nau ngai ngei khat i hong son lui lam sia bang, a kaw ma sia, tha luk bang ngai, sali bang, tha sali bang khat sia in a, luk bang ngai ci tawng. Tua sia sung ah nau ngai ngei khat in hong son na bang ki mu thei ziam ci le, a nau sia naubu sung ah mun a la bua le khang thei ngawl. Naubu sung ah mun a lak zawk ciang, a khan tu bang khang thei, a picin tu bang picing thei, a hun ciang in hong suak thei pheang. Ahizong ama i fertilize na tu mun, a mun a man bua hi a, a dang mun ah mun a la hi le sia khang thei ngawl, khang thei ngawl in a, a hau ngawl in a, tua nau sia lau thei. Ahizong hi sung mun ah bang ki mu thei ziam ci le, Topa Jesus hong suak dan sia bang bang ziam ci le, a mun man, a mun man. A mun man in a, Topa Jesus sia Thaa Thiangtho taw a fertilize, tua ciang in a mun a lak na sia koi sung san ziam ci le, a thiangtho Mary naubu sung ah mun hong la hi ci sia mu thei. A mun, tua sia taw kizom bang bang en kak leang mu thei ziam ci le, Topa Jesus i a son sung ah, lungdam na ci sia thaici bang hi ci. Lungdam na ci sia thaici bang hi a ci. Tua thaici sia lei hoi na ah a tua hi le, tua an ci sia hong khangto in a, hong picing to in a, khat le ciang nga hi ci. Nga pha mama nga in a. A son te in bang bang na hong son thei ziam ci le, an kam ci taw hong son te. An kam chi yong se ta bang hi na. Hong let to chiang mun pha na a khang to. An kam chi se se. Hong khan to chiang, to se tung a ama an kam chi se no ma hi ang khat le chiang ina se, ba chim te to nga the na. Ching kung bang ja lian dong na hong lian thei hi. Tase ta bang son ka lang u kei yem chi le, Topa Yesu se Pachian tapa hi a. Tase se ama i pari tari a soi na mo, ama i mun a la na, a chiangtho ina hong sua na mun se se na ma ni mo. Mary sua, a chiangtho Mary, bang bang ina chiangtho na ama mun ma te mo. Tase leitung a ki boi pui ma ma khat. Virgin birth chi se, ki boi pui ma ma khat ya. Tui se sung a, bang son nong ki yem chi le, a mun a man thei na bang mo. Tuni na, Yesu hong sua chiang, nang na kei sung a hong sua chiang, bang bang dan a mun man tu yem mo. Topa Yesu hong sua chiang, a mun a man thei na se, Mary kung a krabon na ta den po, e be mo. Na ngai tu hi chi, ngai tu hi chiang, ama i a san na. Mary na, Topa ong kei a mi hampha ki hi chi be. Sang thei be mo. A san thei na. Ama mun a la sa thei na. Tase se, hong pui chin to thei na, hong khan thei na, chiangtho so thei na, a mun a man thei na, tase. Tase hun sung ina, hi Israel sung a, Israel ngam sung a, mi tam ma phial tu hi. Numei yong tam ma phial tu hi. A hi zong, hi mun man, a respond no, a tong pian thei, a tong pian thei se se, ama i chin sung pua dan le, a lei a man na se se, hi mun a ki thei hi, chi se son no hen. Le cheng na, chen mai Yesu dong pan en ki tong, chen mai Yesu dong pan na, nau kha hong khan to chiang ina, a ta a chin nuam a hi a, a nu a chin nuam hi le, a ta yong chidam, mo. Le a ta yong chidam hi le, a nu yong chidam hi le, mo. Hi le Topa Yesu se, tua Mary i nau bu sung a mun ong la ta chiang, ama se Pachian a hi ma ni na. Ama nuntakna se se, hi nausen se na Mary i nuntakna sung a bang bang dan a transform yem? Bang bang dan a kikhel sa yem? A tuan ta dan bang bang piang sa yem? Ama ngaisut na bang bang piang sa yem? Tuni na Topa Yesu ong sua chi se, Topa Yesu na mun ong la chi se se, i nuntakna kikhel na pian pui. Nuntakna tiang po, i ngaisut tiang po kikhel po. I kho mu na, i worldview chi na, biblical worldview chi na, Lai Siangtho bang na kho ngaisut thei na, Pachian bang na kho ngaisut thei na se piang sai. A ngaisut na tiang po, Topa Yesu na Mary i nau bu sung a mun la hi ma na, a ngaisut na tiang po se se, Pachian na u. A sung pai na a po sang yua ni, chi se se mo, transformation chi se. Transformation, inside out a chi se mo. A sung pai i pumpi sung a chidam hi le mo. I pumpi sung chidam le, nidang ni na, a son ngei khat ba hem chi le. I chin sung a chidam le, i mai tui hi le mo. I mai long tui, i mai po dan tui. Hong kichian mo, hong kilang. Hi na ta se se, a sung sang pai na hong kikhel sa. Topa Yesu na mun la hi ma ni na, ta sie na a po sang teng yong khel hi le. I kho ngaisut na teng, nidang i ngaisut na teng om nong ol. Ta sie se, Paulu na bang son yem chi le, Paulu na Korin polpi te tung a pian tha na te kisai ina hong son ki na, a lui na tiang po kikhel na, a tha hong piang zo hi. Ta sie se new creation. Kol Lai Chiangtho sung a bang chi yem chi le, athit phyit pyan thaw thattawa chi. A hi hang Mang lai sung a, athit phan hsin thaw thattawa. New creation chi na, a tha a kibit phua, mihing piang hi chi. Ta se se, hi mun a Topa Yesu na Mary i nau bu sung a mun a la dan. Ta se mun a la ta chiang ina, Mary i kho ngaisut na tiang po, a nuntak an tiang po. Ama i hina tiang po sia sia, tasia na luan mun, tasia na mun la ina, na tiang po transform, transform sia sia tuan ta dan piang sai. Athit phan hsin thaw thattawa piang sai. Tasia si Merry Christmas a hi nai. Topa Yesu hi Mary sung a mun a la na sia sia, hi se hang ki chi sia sia, a thupi khat na en nung hi. Tosia sung bang bang dan a tua nau no Topa Yesu se bang bang na Mary i nau bu sung khang to si yang chi le, a hun zui na, a kum to, a tha to ki zui na, ama i khan to dan. Elizabeth to ki mu dan si tong e. Elizabeth John ngai na. Elizabeth a ngai si si John hi a. Mary a ngai si si Topa Yesu. Le cheng na Mary si si Elizabeth kung va hoi. Va hoi ta chiang na, Pachian i na sep dan ma, nausen i hong khan dan en nung hi. Elizabeth kung a ho chiang, Mary i sung a nau sie sie sie. Nau sie sie John na mu ta chiang sie, John, Elizabeth ngil sung om nau mo John na, a kinai ta chiang chi, lopi na, lungdam na. Liang, a sung pai tung mo pi ci. Tung mo liang hi ci. Tung mo liang hi ci. Topa Jesus nau no sia taw ki mu tak ciang maw, a kinai tak ciang, tua John sia lungdam na, a ngil sung tung mo. Tua sia ciang na, a ni na tung khom i ci. Lungdam dan, a ki mu ciang, lungdam dan maw. Ka ci dan na, bang ziam ci le, Topa Jesus, Mary sung ah mun a lak sia. Nang le kei Topa Jesus sia, tu ni na, Ngumpa Topa sang te theampo sia Topa Jesus na mun hong la le, i pet lai zong tua sung ah, na sung ah, ta zai bang khat hi ci le, na sung ah hong teang hi ci le. Galati sung ah bang ci ziam ci le, tu in a nungta sia, kei ka hi bua, Topa Jesus hi ci. Tasia ciang i mun ah bang ki mu te ziam ci le, Mary sung ah hong khang to Topa Jesus sia sia, ama le ta ki zui na, tasia wui na tha tam phang wa lai maw. A tung tak, a sen tak piak maw. Tasia sia, John a lungdam tak. Topa Jesus a nei khat le khat. Topa Jesus a nei khat le khat. Nang le kei. Kei sung om Topa Jesus. Nang sung om Topa Jesus. Sia sia, lawpna, lungdamna le Pathian minthang pokna. Hibang in a, John, patang no sia le Mary sung om Topa Jesus, a ki mu, ki nai tak ciang na, a lawp tak, a lungdam tak, sia sia bang ziam ci le, tasia na bang piangsak ziam ci le, a nu a hi Mary, a nu va ve hi Elizabeth le Mary te tung ah bang piangsak ci le, Pathian i lungdamna, sia sia amate tung ah kilang hi ci sia mu ci. O, i sung a te hong lungdam mama ta, ci ve maw. Pe na te sia sia bang son nuam ki ziam ci le, tu ni in i nuntakna sung ah Topa Jesus hong suakna, mun hong lakna. Nang le kei sung ah mun hong lakna. Sia sia nausen bang hong khang to tu sia sia thupi mama hi, sia sia ki mu te. Nang sung ah Topa Jesus a khan to tu thupi. A po sung ah, khui an kuang sung ah a suak zawk ciang, zawk ciang ma a suak zawk ciang. A sung ah khan dan teng a son nuam hi. A sung ah khan dan sia sia hibang dan khang ta le, i nuntakna sia transform sak tu. Tuam tu dan piangsak tu, transformation. New creation piangsak tu. A thak, ti, phan se no, ta tu wang, piangsak tu. New creation i piangsak tu sia sia, tua sia sia, Topa Jesus i pari tari zong soi na, i sung ah mun hong lakna. Tasia hi. In tai ni son sa bangma. Lei hoi na a tu an kam tang sia sia, lei hoi na pan hong khang to bangma hi sak tu. Tasia sung ah ama son ka na lei nam ta tu hong son te. Maw, suang tung a tu hi zong, ling kawm a tu hi zong, lampi tung a tu hi zong, ci bang na Topa Jesus na hong son. Tua sia sia ama hong suak dan lim zong hi a. Tua lungdamna thu. Topa Jesus in a nang le kei hong suak tu sia sia. Do ciang dong a, son to lai tu ing. Tua sia sua bang son ziam ci le, nang le kei i mawna theampo hong kan kei tu pa, Hunpa, ci lai maw. Hi ta na, hi sia sia, ama hong pianna lim sia, lungdamna tong pai khawm a, nuntakna kikheelna tong pai khawm a, midang te taw, thumi, Topa Jesus a nei mi theampo i ki mu tak ciang, fellowship ci sia, fellowship ci sia, i ki mu ciang koinonia ci sia, i ki mu tak ciang na lungdamna, khat le khat, thaneam kha om le tha ki pia tu. Tua ciang i lungdamna lungdam khawm tu, khuangaina khuangai khawm tu, ci sia. Tua teng sia Christian te principle tu tong, niyama. Thumi te i niyama ci sia. I tat tu dan, i heak tu dan, i kalsuan tu dan, i cin sung po tu dan. Tua teng sia, tabang dan hi ci sia sia, tu ni na, John le Topa Jesus ki mu, online. Mary sung a khan to dan. Elizabeth sung khan to dan. Sia sia, tu te. Thu thumna bang son nuam khi ziam ci. A thu thumna ci. Tu ni ama hong lien tui na. Khui an kuang sung hong suak tu. Hong suak tu. Hong suak tu sia sia. Bang hang in a Bethlehem suak? Bang hang in a Nazareth mi Jesus ki ci? Bang hang na Bethlehem khua suak in a, bang hang Nazareth? Bethlehem khua i ci sia, City of David ci. Tua David kumpipa i khuapi i ci. Bang hang David kumpipa khuapi ci? Bethlehem. A Bethlehem sia hi Judah ngam sung ah khuano khat na hi hi ci. Ahizong na, khuano khat hi hang a thupina sia, City of David, David kumpipa i khuapi. Nong Messiah taw kisai nong na i son lai bang son ziam ci le. Tua Messiah ci sia sia king, kumpi. Ta ciang Isaiah sung son bang ki mu te ziam ci le, ama kumpi tokhum sia bo ngei ngawl, mong nei ngawl, a bo ngei ngawl tu kumpi tokhum. Ama hang in a ama mun dang Jerusalem khua zong suak thei hi maw. Te khua dang zong suak thei hi. Ahihang Bethlehem hong suana sia bang ziam cile, a mun man maw. Ama suana tu mun, Ama i kumpi ngam a ki tangkona tu mun, a tawntung a kip a khona tu mun ci sia sia hong sonna. David kumpi tokhum sia mong nei ngawl tu ci, a tawntung kip kho tu hi ci. Ama ukna ngam sia tatsak nei ngawl, tawntung tu hi ci. Tua sia sia bang mun kian tu ziam cile, tuni in a tua Bethlehem a ci sia sia. Khuapi theampo te sung ah khua no bel khat na hi ci le. Tasia bang sonna hi tu ziam maw? Nang le kei, Pathian mai ah kicing mama i hi ziam maw? A kicing mama te sung ah suak tu hi, Jerusalem suak ta tu hi maw. Kumpi tokhum, mipil te zong tua man in zong pai maw. Mi ngaisutna taw. Ahihang Topa hong suana sia, a kicing ngawl, a zo bang a thaneam, a zo bang a, Pathian muna ah mawnei te, Pathian muna ah thaneam te, Pathian muna ah ei ma tha nei ngawl te ci na hi. Ahihang Pathian in hong teal dan sia maw, Bethlehem ci sia. Tabang te ma hong teal hi tong, tabang te ma hong teal hi tong, tabang te ma mun ah hong suak ci tong. Tua sia sia bang lim lai ziam cile Bethlehem hong suana. Topa Jesus khang hong khang ci tu na. Hong suana sia sia bang ziam cile Great Commission, mission hi. A thaneam mi theampo, nin, a bang e, a kinawlkhin mi theampo, bei dong ngawi mi theampo. Pathian mai le, mi theampo sia mawnei. Mawnei mi theampo i mun ah Ama sia hong suak pa hi ci. Tasia ciang tuni in a, nang le kei in tu in a, Topa Jesus hong suak sia in dan in a hong khanto dan. Teng sia, piang piang na, lan ki lem. Topa Jesus sia hong suak lai. Nang le kei tung suak zo na, Bethlehem hong suak zo. Sia bangbang dan in a, ki le ki leng. Bangbang dan in a khangto tu ziam cile, Mary sung ah Topa Jesus khanto dan, John sung ah, John, Elizabeth ngilsung ah a khanto dan. Tua ciang in a, Ama sap dela ki le ki le. Bangbang dan in a tua message sia sia nang sung tung zong, pari tari bangbang mong soi zong maw. Nau Mary i ngilsung ah Tha Thiangtho tak mun a lak dan in a, tuni tua lungdamna sia sia nang kung ki tua, nang sung hong theng. Tasia ciang in dan in a i son Mary ngilsung ah, Elizabeth ngilsung ah a khang nau te bang in a khang tu i hisak tu. Tua te theampo in a, i ngaisut theampo, ki khealsak tu. Paul in a son sia bang hi cile, a thi phan sen no tak tu a piangsak tu. I khuangaisut, nidang a khuangaisutna, a khuangak theampo bo khia tu cile, a luina theampo bosak tu ci, a thak piang lai ci, a thak piang lai. I khuangaisutna theampo silsiang tu, i khuangaisutna theampo bosak tu. A kul ngawl a kul ngawl sa na sung ah i khuangaisutna theampo zong sia, Topa Jesus i sung i suaksak man in tua sia in a thiangthosak. Ngaisutna thiangtho taw, i nuntakna thak taw kalsuan. I khuangaisutna theampo Pathian deina zui tu. Pathian Tha Thiangtho in a i sung mun lasak tu. Tasia in a, i ngaisutna theampo uksak tu. I sungsang pan a mun lasak tu. A puasang pan i thuak uk sung khawng mun i laksak ciang bang ziam cile, i thinsung khawng theng ngawl lel maw. Pe tak in a a sung tawng pan in a, thinsung i ci sia thaa hi maw. Tua thaa mama in a mun, mun theampo lasak tu. I ngaisutna mun lasak tu. I khansa cet te mun ah zong mun lasak tu. Tua ciang i lu sia in a theampo a mun lasak, i lu laksak ciang tua teng theampo in a hong ki kiang tu. Tua sia sia Christmas i a khiatna pi hi. Topa Jesus hong suana pi hi. Tua sia hi in a Ama i dei bang a kalsuan tu, thaa thu taw kalsuan tu na cina hi. Tasia ciang Topa Jesus hong suana sia nang le kei tung suak in a theampo ki khealsak tu. I kiim i pam taw a kibang nawn ngawl, i nuntakna khangto tu, picing to tu. Tasia ciang in a Pathian minthanna kilang tu hi ci sia sia, tu zing tomno Pathian kammal sinna sa taw i na la sinna sang paito tong maw.